Пуры кечӹ, шергӓкӓн тӓнгвлӓ, сагада Йолна ТВ, мӓ ылына угӹцӹн Салымсолашты. Тачы тиштӓкен эртӓрӓлтеш рождественский лыдмашвлӓ. Седӹндоно тишкӹ тачы Кырык мары отдел культурын вуйлатышывлӓ, когорак эдемвлӓ толыныт. Ӓлдӓ анжалына, кӧргӹштӹ ма эртӓрӓлтеш. Ти ӓрнян Кырык мары районышты 20-шы гӹц 25-шӹ ноябрь якте Кырык мары благочинин, Кырык мары район администрацин дӓ Козьмодемьянск халан администрацин палшымы доно эртӓрӓлтеш шартял лыдмашвлӓ. Программа когон паян, конференцивлӓ эртӓрӓлтӹт, погынымашвлӓ, а тагачы кечӹн мӓмнӓн Салымсола музейӹштӹ ик секци эртӓ, «Православие и культура» маналтеш. Тишкӹ погыненӹт культурышты пӓшӓлӹшӹвлӓ, библиотекышты, музыкальный школышты тымдышывлӓ, библиотека вуйлатышывлӓ, когон интересный докладвлӓ доно выступаевӹ, нравственный, кыце манмыла, ӹлӹмӓшӹн нравственный ценностьвлӓжӹм пачын пуэвӹ. Программа пиш когон паян ыльы, докладвлӓ когон интересныйвлӓ, когон керӓлвлӓ кӹзӹтшӹ ӹлӹмӓшӹштӹ. Икманаш, вӓшлимӓш мӓмнӓн пиш когон тӱлетӓн ыльы, пиш когон интересный, и тидӹм анжаш лиэш, наверно, анзыкыла ти вӓшлимӓшнӓ гишӓн. Тидӹ цилӓ ин эртӓрӓлтеш. Мӓжӹ ушненнӓ кокшы гӓнӓ, музейжӹ, имештӹ тоже ик техень муниципальный этап эртен, тӹштӹ вес тематика ыльы, ик секцижӹ мӓ донна эртен тоже. Тенеӓт мӓ донна эртӓрӓш линӹт. Да вот ти тема, кыды тӧр сек тӹнг вӓрӹм йӓшнӓ, культура дон кӹлдӓлтӹн, седӹндонат нравственность, православие и культура мӓ донна эртӓрӓлтӹн. Цилӓ халыкым ӱжӹнӓ мӓ докына, мӓмнӓн амасана соок виш, шукы йиш вӓшлимӓшвлӓ, погынымашвлӓ мӓмнӓн эртӓрӓлтӹт, экскурсивлӓӓт шукы йиш тематика доно йӓмдӹлӹмӹвлӓ ылыт. Седӹндоно мӓ цилӓм улы кымылын, кырык мары халыкым, Козьмодемьянск халашты ӹлӹшӹвлӓм, ӹшке докына ӱжӹнӓ, дӓ улы мам анжалаш, мам пӓлен нӓлӓш: мӓмнӓн Кырык мары районнан первишӹ ӹлӹмӓшӹжӹм, овуцажым, цилӓ тидӹм мӓ донна ужын, колын кердӹдӓ. Тагачы Кулаковы школышты постарненӹт «Наследники Акпарса»-влӓ. «Наследники Акпарса»-влӓ имештӹ пыренӹт у движенишкӹ, кыды маналтеш «Российское движение школьников». Ти движени дон пӱлӓ имештӹ ровотаяш тӹнгӓлӹн пилотный школа, Кулаковы школынок. Яжон руковоен старший вожатый Алевтина Ивановна Архипова, и тене тӹдӹлӓн благодарностьым Солнцева депутат вручаен ылын. Тагачыжы мероприятиштӹнӓ цилӓ школ ылыт, цилӓ ӹдӹр-рвезӹвлӓ школ гӹцӹн. Мӓ ти мероприятиштӹ РДШ-н направленивлӓ доно пӓлӹмӹ линнӓ: личностное развитие, военно-патриотическое направление, гражданственная активность и нӹлӹмшӹжӹ информационно-медийное направление. Мӓ докына тагачы толыныт хынавлӓ, МВД сотрудниквлӓ, отдел молодёжи гӹц Андрей Александрович Шаронов, лидервлӓ, активный эдемвлӓ, ӹдӹр-рвезӹвлӓ, мӓмнӓн районнавлӓ, кыдывлӓ Всемирный фестиваль молодёжи и студентовышты участвуенӹт. Интересный площадкавлӓ ылыныт. Владимир Ёлкин, известный блогер дӓ корреспондент «Край горномарийский»-н, и оператор, и ведущий Алгасов Евгений, Йолна ТВ-н. Малан келесенӓ когон кого таум цилӓлӓн, то что тагачы тетявлӓ докы толыныт. Мӓ сусу ылна, что ти движени мӓмнӓн районыштынаат улы, виӓнгеш, анзыкыла ровотаенӓ, участвуенӓ. Имештӹ ылын первый сбор, тене тидӹ ылеш кокшы сбор. Мӓ ровотаенӓ ти направлеништӹ кокшы и. Официально ти сборышкы мӓнмӓн пырат вӹц школ: Кулаково, Йоласал, Пайгусово, Эмӓн, Кузнецово. А кодшывлӓжӹ, кыдывлӓн улы желаништӹ, тоже ровотаят. Шанымаштем, что тетявлӓ постарненӹт, что толыныт, что мӓнмӓн у сотрудничество пачылтын. Тумаенӓ, что пакылаат тагачшы хынавлӓ доно ровотаяш тӹнгӓлӹнӓ. Илдаркина Людмила Алексеевна, Микрӓк школ гӹцӹн толна. Тагачы, 22-шы ноябрьын, Кулаково школышты пиш интересный мероприяти ылын, «Российское движение школьников». Техеньвлӓм вескӓнӓкӓт, мӹнь шанымаштем, эртӓрӓш келеш. Мӓ тачы ылна мероприятиштӹ, сейчас вот, чтоб путаялташ агыл, лыдын пуэм, когон кужы названижӹ. Второго районного сбора, так. Второй. Второй районный сбор Общероссийской общественно-государственной детско-юношеской организации «Российское движение школьников» в Горномарийском районе Республики Марий Эл. Мӓ тиштӹ кымытын ылна тачы. Мӹнь Саша ылам Кузнецов. Мӹнь Артём Соленов. Ылна тагачы Кулаково школышты, актовый залышты ылна. Теве Кулаково школын лидержӹ. Президент. Президентшӹ ылеш. Теве когон активный рвезӓш Виловат школ гӹцӹн. Тачы мӓ ылна площадкышты «Личностное развитие»-штӹ. Мӹньӹ эргӓшвлӓ дон дӓ цилӓ дон шайыштынна, ма тидӹ ылеш. И шайыштынам, кыцелӓ Всемирный фестиваль молодёжи студентов каштын толынам. Кыце попазенӓм, за какие заслуги тӹшкӹ нӓлӹнӹт, мам получаенӓм, мам новыйым нинӹлӓн шайышт пуэн кердӹнӓм, тӹдӹм шайыштынам. Нинӹ школыштын тӓня? Нинӹ колыштыныт, вопросвлӓм пуэнӹт, дальше квестым ӹштенӹт. Давай, передавай. Ма сӓрӓш кеш тагачы кечеш? Тагачы кечеш сӓрӓш кеш, ну, новый знанивлӓ, вот, что те Паша шайыштын, мӹнь, кыце форумыш кыдалыштын, что нима гӹцӹнӓт лӱдӓш ак кел, что эдемвлӓ сага общаялташ келеш большырак, цилӓ дон общий языкым моаш лижӹ чтобы, вот. Лидерӹн качествывлӓ гишӓнжӹ в основном шайыштынна. Мӹньжӹ уже шайышташат ам пӓлӹ. Саша цилӓ шайышт пуш мӓлӓннӓ, ма гишӓн тагачы ылын. Ну, кӧлӓн интересно, цилӓлӓм ӱжӹнӓ тишкӹ толаш, техень мероприятивлӓ, школьниквлӓм. Милици гӹцӹн толыныт, анжыкташ формым анжыктенӹт, оруживлӓм анжыктенӹт. Малын яжо тӹштӹ служаш дӓ вообщежок, ну, развиваялташ. А? Сӹгӹренӹт пӓшӓшкӹ. Ну, токышты толаш. А, ӱжевӹ ӹшке докышты, ане? Агым. Тӹньжӹ. Мӹнь ӹшкежӹ тыменяш кем, самой военный направлени доно кеӓш тумаем веле. Махань мает улы пожелание молодёжи? Молодёжьлан? Активный лиӓш, кыш сӹгӹрӓт, тӹшкӹ кеӓш, ну, мавлӓшкӹ. Яжо намеренивлӓ дон. Яжо намеренивлӓ дон кышкы сӹгӹрӓт, тӹшкӹ. Развиваялташ кӹлӓн лижӹ, личностный развити лижӹ. Шидӓлӓшӹжок ак кел кеӓш. Лӱдӓш агыл мам ӹштӹнӓ, пӓлет, техень ма улы? Ӹшке гӹцӹн шеклӓнӓш ӹнжӹ ли. Тӹдӹм. Ма улы техень поговорка, старый марийский, лӱдӓш ӹнжӹ ли манын, мам ӹштенӓ, пӓледӓ? Шим сыкырым качмыла. Тӹдӹ пирӹвлӓ. Агыл, мӧскӓ агыл, пирӹ. Корочкым качмыла манын, кынам тетявлӓ качкыт, тим качмыла, а то пирӹ гӹц лӱдӓш, мӧскӓ. Качкына пашаш. Шукын качкына. Кошкышымат даже. Хорошавин Александр Геннадьевич, помощник начальника отдела, руководитель группы по работе с личным составом. Сегодня на площадке «Патриотическое воспитание» была проведена встреча с учащимися 8-11 классов. Было рассказано о работе полиции, о мерах государственного принуждения, наделённых полицией. Представлена экспозиция по специальным средствам, состоящим на вооружении органов внутренних дел, и рассказано о их применении и их классификации и условиях применения. Ну, всем молодым людям, участвовавшим сегодня в этом слёте Российского движения школьников, хочется пожелать успехов в их учёбе, определиться в своём будущем и добиться всего, чего бы они хотели в этой жизни.